Ka tjiṉṯu kutjupa Jesunya uṟungka itingka nyinangi ngura ini Galileela, kaya aṉangu winki mulapa pitjangu nyakunytjikitja palunya munuya kulintjikitja kuḻu tjukurpa wangkanyangka. Ka Jesulu para-nyakula nyangu pauta kutjara ngaṟanyangka panya wati antipina witilpai tjuṯakungka. Ka wati panya paluṟu tjana net paltjiningi uṟungka itingka nyinara, ka pauta kutjupa ngaṟangi wati ini Peterku. Ka Jesunya tatinu nyara palumpa pautangka munu nyinakatira wangkangu tjukurpa aṉangu tjuṯangka, kaya tjana mantangka nyinara kuliningi. Ka palulanguṟu wangkara wiyaringkula wati panya Peternya wangkangu Jesulu, "Kati pauta nyanga nyuntumpa nyara uṟu ngaṯikutu munu waṉi net antipina witintjikitjangku." Ka Peterlu watjaṉu, "Mayatja, nganaṉa puḻkaṟa waṟkaringu mungangka munula witintja wiyaṯu, palu nyuntu wangkanyangkampaṉa palya net waṉiku." Munu palulanguṟu Peterlu pauta uṟu ngaṯikutu ma-katingu munu waṉingu net uṟungka, ka antipina tjuṯa mulapa tjarpangu munuya tjaalyngaṟangu, ka net panya kaṯakatingu nguwanpa. Ka wati kutjupa tjuṯangku pauta kutjupangka pitjala alpamilaṉu tjananya, ka antipina panya tjuṯa mulapa tjaalyngaṟangu pauta kutjarangkaṯu, ka pauta panya kutjara nguwanpa tjarpangu uṟungka. Ka pala palulanguṟu Peterlu kuliningi, "Munta-uwa, mulapaṉi Jesulu nyangatja wangkangu antipina tjuṯa mulapa tjarpanytjaku netangka." Munu paluṟu kuṉṯaringangi palula miṟangka ngaṟala panya paluṟu mulapa Godaku katja. Palulanguṟu Peternya tultjungaṟakatingu Jesula kuranyu munu watjaṉu, "Mayatja, wanyuṉi wantikati, panya ngayulu wati kura." Ka Jesulu watjaṉu palula, "Nguḻuringkuwiya. Nyanganguṟun kuwari nyuntu antipina wiyangku aṉangu tjuṯa witilku ngayukurinytjaku." Alatji Jesulu wangkangu Peterla paluṟu aṉangu tjuṯangka tjukurpa palya tjakultjunkunytjaku tjana kuliṟa Jesuku walytjaringkunytjaku. Ka palulanguṟu Peterlu maḻpa tjuṯangku kuḻu pauta net wantikatira Jesunya waṉaṉu, munu panya paluṟu tjana aṉangu tjuṯa ngulytjuntjikitja mukuringangi tjana kuḻu Jesunya waṉantjaku.